Ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksobea ian Follow Till Target channel-na mo. Ripengrang, na·simang date-ko nie ra·angna gita man·enga, ian 18 mo, ja 8, 2026 ong·enga ripengrang mo. 18, 8 month, 2026 ong·enga ripengrang. Indegimna ripengrang, na·simang first round aro second round-ni previous result-rangko name dakemna nie ra·angbo mo. Je dakode na·simang altubeemna nie ra·angna gita man·gen mo. First round-ode kal·aha 06. Ian second round SR-ode kal·aha 79. Da·ode ripengrang, na·simangna ia salni bakko ian salgni game off ong·ani gimin mo, 2 days game off ong·ani gimin mo, na·simangna result-rangko success ong·atna gita man·jaha. Indiba ripengrang, ian 18 date-ode jerangan ian loss ong·e dongachim ripengrang, na·simang name dake video-ko bon·aona skip ka·gija nibo aro maiko dakna gita nanggenchim ripengrang. Recover ka·na gita mo. Recover ka·na gita, na·simangni loss-ko man·pilna gita na·simang video-ko bon·aona skip ka·gijanba sulsul nienba ra·angbo ripengrang ne. Unosa na·simangna name dake ma·sirikgen, jekon target ong·e on·enga uarangko na·simang name dakemna nie ra·rikbo aro na·simangni ian loss-ko recover ka·na gita na·simang name dakemna nie ra·rikbo ripengrang. Unode na·simangni loss recover ka·gen, ne? Target-rangni gita anga jekon ian 06 aro 79-ko calculation ka·e ra·baengon, na·simang name dakemna nie ra·rikbo ripengrang ne. Hai, da·ode joljol an·ching nienba ra·anggen, name dakemna nie ra·rikbo mo. Skanggipa house-ni gita nianggen aro gnigipao ending-ni gita nianggen nokmo. Da·ode house-ni gita mai house-ko man·aha, iano 3 house, 9 house-ko man·aha ripengrang ne. Ending line-ode ian 5 ending-ko man·a aro uni ja·manode ian 6 ending-kon man·piltaijok ripengrang ne. Da·ode na·simang iako jujak rike kal·bo mo, na·simangara mai dake namnika, 95 ba 59 ba 36 ba 96 ba, dake na·simang ia crossing line most important namen important ong·enga ne crossing line-ba. Indegimna na·simang iako exchange ka·emna kal·bo ripengrang ne. Jekon agangenchim ong·ode na·simang iako jujak rikemna kal·bo. Indegimna na·simang iako mai dake ra·na gita nanggenchim ripengrang, screenshot ka·emna note-o gate rakkibo. Ian house aro ending. Indegimna most important gutiko na·simna on·atgen, name dakemna nie ra·rikbo ripengrang ne. Na·simna skanggipao 36, gnigipao ian 35, gittamgipao 96 aro 95. Iako man·aha ripengrang ne. Da·ode na·simang iako mai dake ra·na gita nanggenchimna screenshot ka·emna note-o gate rakkibo, jeran kal·genchim iakon first round aro second round-o kal·na gita man·gen mo. FR and SR mo. Indakemnade ripengrang, na·simna anga aganenga mo. Loss recover ka·na gita na·simang name dakemna nie ra·rikbo, iade important guti ong·enga ne. Iako na·simang note-o gate ra·bo mo, see rakkibo. Je dakode na·simang altubeemna nie ra·na gita man·gen. Next, an·ching gipinona re·angskanaha, hit number-ona mo. Hit number-de ulta ka·na nanggijagipa gutirang ong·enga ripengrang mo. Name dakemna nie ra·rikbo, ian hit number ong·gen. Iade hit ka·e kal·na nanggipa ong·a ripengrang ne. Indegimna na·simna hit number-de mai number-rangko ra·baenga. Ian 99, 66, 55. Pair number rasa ne. Ia hit number ong·a ne. Indegimna ripengrang, na·simang iako kal·taina gita man·gen. Ian first round-oba aro second round-oba. Na·simang iako name dake screenshot ka·e rakkie ra·bojok ripengrang ne. 99, 66, 55. Ianoni most important gutirara ong·a, pair number ulta ka·na gita nangjoa. Na·simang gong 10 gong 10 ra·oba iano baitarangsan re·anggen, 30 rupees mangmangsa na·simang koros bo·na gita nangaigen. Uni gimin na·simang komibioba iako 10 rupees mangmangnide kal·chapbo ripengrang, nemna na·simangna aganenga mo. Da·ode an·ching normal number-rangona re·angna skang na·simangna dake aganenga, jerangan ma·sirikja ong·ode gital dake nitaibo, jeran ma·sirika na·simang iako screenshot ka·emna noto gate donboha ripengrang mo. Hai, da·ode an·ching normal number-ona re·angna. Jerangan gital ong·e ia angni channel-ona sokbagenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·enbani bell icon-ko ian all-o press ka·e donangbo aro na·simani ripeng skanaba ia angni channel-ko share ka·angbo ripengrang aro maiko dakna gita nanggenchim ripengrang, video-ko namnikpagenchim ong·ode na·simang ge·sa like ka·emna donangpabo ripengrang mo. Like ka·emna. Da·ode na·simang iako gimikkon ma·sirikaha ripengrang, an·ching re·anggen normal number-ni gutirangona. Mo. Da·ode ripengrang na·simangoni jeba join ka·e kal·e nina sikgipa donggenchim ong·ode join ka·na gita man·gen. Ia number-ko na·simang screenshot ka·emna noto gate rakkibo, jedakode na·simang nangenga ong·ode na·simang ia number-o contact ka·enba join ka·na gita man·gen membership ne. Uan house aro ending namo. House aro ending one single guti ong·gen. Baitako ra·engana, 1000 fees-ko ra·enga. Ani gimin na·simang ian guti baksana na·simang join ka·genchim ong·ode 1500-ko, 1500-ko na·simang game join ka·na gita man·gen. 1000-ko na·simang game join ka·e nina gita man·gen. Uaba jagimikna ripengrang mo. Sal 30-na mo. 30 days jasana ne, na·simang ning·oni jerangan join ka·na sika, join ka·na gitade, ia number-o contact ka·enbani na·simang join ka·na gita man·gen. Aro nambate na·simang contact ka·ode sing·e ra·na gitaba man·gen. Aro na·simang nikna gita man·enga, YouTube channel-o join button donga. Jerangan Google Pay ba GP jakkalgiparang donggenchim ong·ode YouTube channel-o na·simang join ka·atna gita man·gen ripengrang mo. Ian 18 date-o namen important gutirang dongenga. Uni gimin na·simang jerangan kal·engachim name dake nirikemna kal·angode na·simani loss recover ka·na gita namen chance dongenga. Da·ode an·ching normal number-ko nienba ra·angskagnok. Normal number-ode iano ong·enga 42, dakemnade 30, 84, 85, 56, 63. Ripengrang na·simangko ma·sienga, ian first-ano baita number kal·aha, an·ching nikna gita man·a, 06. 06-era mai number chim ripengrang, na·simangko ma·sienga, block number chim ripengrang mo. Block number chim. Da·alo kulijok. Da·ode ripengrang na·simang iakoba apsan dake first round aro second round-o kal·angtaina gitade mo. Ian FR aro ian SR mo. First round aro second round. Most important guti badia ong·enga iano. Name dakemna nirikbo 56, 63 aro uni ja·manode badia guti iano important ong·skaengachimna. Ian 85 ong·enga ne, ka·mani number-ara. Na·simang iako komibioba baita ka·e kal·na gita nanggen, ripengrang 20 rupees-nide kal·e nibo ne. Indakemna 42 aro 30 ba 84 iarangkode na·simani capacity-o ba na·simani idea ba matching ong·e ong·ode na·simang kal·angaibo na·simang nigrikemna. Jean nangchongmotgipa number namen important ong·gipakode round circle ka·e on·ataha 85, 56 aro 63. De ripengrang na·simang iako screenshot ka·emna noto gate rakkiaiboha jedakode na·simani kal·ani somoio altubeemna nina ra·na gita man·gnok ripengrang mo. Ripengrang ma·sirikjade gital dake nitaibo. Jeran ma·sirika aro jeran nirikaha ia angni video-ko bon·ana chakchikenba nisoachim. Nisoengba sakantikon mittelbejok ripengrang, name dake kal·angchimbo sakantinan all the best.